Hello, sakantian good morning. Ripengrang da·ode, da·osa chakata mo. Na·simangba chakatengnok. Sakantian good morning. Indake anga nonoba da·osa chakata aro me bi·song ude. Indakemung nade, da·ode. Angade miksujok. Ade miksuemung nade, nonomangko rime pilaha. Indakemung nade, nonomangde miksukuja. Indakemung nade, aiao. Iaba miksukuja, da·osa chakatemung jaga mek mek ke dongkuenga. Da·ode cha ringna minga, cha ringginok. Mama nama kuchingin ma? Da·osa chakata biade, da·osa miksuenga. Ia jiji emni chi jokba donga ro. Na kunchi jokna chi jokja, aganate nibo mo. Chingode jiji emni chi joka. Da·o chinade sai sai duljana. Nokon. Ian nok sepang aro mo, ian nok sepang aro iachi. Dake tari ia. Sepang ia. Schoolchi ami i·angjana. He, i·angbo. Mana aro school i·angbo, schoolchi gong·e gong·e bo mo. School i·angemungna de, tango jokbaemung Rasna ringbo mo. Ice ringbo, ice da·alde ice tarina mi ro. Mejal ara mikka wa simsimemung icerangkon tarina man·ja. Aro tarioba mikka waani gimin, mikka waani manderangba ringpaja dana. Indin ong·a aro mo, indakemingde ade sal rakenga jol jol tariginok, da·alde tari takgen. Rasna. Siman ha? Iarang ma·ningsa mejalo na·tok ia pana ia man·an man·srangja. Aunty mangsa de jukwa ha? Mejalo anga jak. Ati. Kang ha jokat pang nara? Ati chio jaksuemung uno anga jaksim jokatagen. Chio jokatagen. Ia na·tok na·rimbukon manggni man jokatpa darang. Angkiko manggni man ia jokata. Hei, nonomangna suenga hinok lo mangta hama. Ini. Pecha dua ringna pecha. Abani sukun pecha. Cha ringna minga chede. Ha. Ia chabaral saro. Naking biscuit ia donga aro mo. Da·o cha ringemung dokanchi ginok ade, ia dokanchi emung ade Rasna tarina nanggen da·alde sing·ena. Rasna tariemung da·alde angade barioni jokgen. Nada angade barichi i·ang skana minga ro. Ia da·alde am·bol ra·na i·angna minga ro, anga da·alde bari ui amang uniko. Joba man·a man·ja hajirarang ara tangka dongkujani watata. Supun jaro china. Aku tulang nak main. Hajirarang sekali saktam rong memo wat nino da·o. Dumanga ui ro china da·o. Biscuit ia bosar abami jol dokanni pa. Iako mai minga agai po. Chingode badam minga badam, indiba nade badam dongkuja ramuin, dakba badam. Ia kebau jangchio badam donge, donge tarea kachim ro. Inde biade maikai dongkuja sai. Dongja. Nu ha. O, mam cha·a. Apa charona? Na kena kacha nade. Nuhina ngede. Muka ia. Kedua aga. Na kurang kata ia, Baba, kan? Jai ha. Jam, jam, jam. Ipang, apa charina ha? Ia, nyasak. Ia mamamang jokol kasiko kahala nang. Achak chalebe namgni dongja. Patisa. Siang de duko angni men da·o harin jil jaw har pe hanchara achak. Achak chalebe siaia. Maniniba sijok, chingniba sijok, da·o ia mangsa mamang donga ka. Dakemung ripengrang, da·alde biade am·bol ra·na minga. Bari urung amung da·alde, bari i·angjok, bia barichi am·bol sia bang·a, cheksirang gakauko ra·ne i·ang skana minga ro. Neng·takagita da·alde, angade dokano donga hinok. Bia am·bol ra·ne i·ang skana minga. Omak kayani ia. Kangal mandede salantian bari i·angna nangaia. Kam ka·na nangaia. Aro am·bolba dongjani ro. Dongja. Da·bilside nono donganigimin am·bol ra·na man·ja aro. Unigimin am·bolan bang·ja. Skang skang da·sikarirangde, iano bang·e bang·e ra·achim salanti. Indiba da·bilside. Da·bilside, nono donganigimin am·bol ra·na man·ja. Ripeng, da·o donachi dokanchi haro mo ade. Ade dokanchi ingjok. Pringon angai dokan ani. Ai, a·ching nok mai nikachade nok dongpaja ro. Nika. Nok nikeming dokanchi ingjok. Dokanchi ming da·o sing·na Rasna tarina nanggen. Rasna tarigen da·alde sal raka, sal rakanigimin. Manderang sandigiparang bang·a aro. Mejalrangba sal rakanigimin tarija mejalrangde. Indiba da·alde tarigen. Tango sandigiparangde ringna man·a kaino angkoba. Ai, ia ching dokan nikatengjok ripengrang. Tin hinggipa. A·palrangba gamba tokengjok da·alba. A·pal gameming mi silbako da an·senga. Namen, ripenga. Ia a·rachingade a·palrangko niwate dongna man·a. Namen nika karo an·sengaka. Aiya. Jongde isa haremo. Ani ua botol. Mejal to ra·anga ro. Ia manimang ua to botol liter sani dongjani gimin uko ra·na wata ro, u ra·soha. Pachingna ang mang. Nang· dokanse. Maina? Hai. Na kimi dak bi on·ba mong hi. Ha? Jeri, bang gora soa. Ia chesa sako de na pachinga. Ai. Na to? Pani na. Ma paniko man·a? Ia, bun nanti. Mijak dia? Dokan sokna mingjok, sokan sokbahaia, no. Dakemung nai da·o kulina minga, iarangko etrokna nanga. Ripenga, ia Rasna tarienga ha da·alde dokano tarie palna. Mejalrangde tarija sal raka, mikka wa rakaanigimin mo. Dake mikkaode manderang sandigiparang dongja ro. Dake da·alde sal rakengani gimin dokano palna, sandigimin manderang sandigipa bang·a ro. Iara golai ha ripengrang, indakemingna da·ode. Iako plastico chade kongbonga bongona chipaia, mo. Kongbonga bongona taria ke ong·ching ching ade agre angan gimin plastic ge·sa kongbonga bongona chipaigen. Indakemingna de. Kongbonga bongona chipaigen ne, palgennok mo. Dokano taria ro, dokano palna chade. Dokan dakani gimin dokano palgen ro. Dakemingna de toraba gaba iba torarang rongba i·bakuja, sing·soenga gariko rakina nangaia ro. Tode gari raki jol jol jang aian. Na·simangna plasticko chipa kode miskacha ha ripenga.